Iya, kore, amu harisa mOsondaha ndi. Iya, uza po rukwao mba. Iya, katiṱi me kwama okupendje nokumuna ka lufta nao. Iya. Ombura ndji matu tjiti ozombura 10 tate tja pimbisa omuinyo we kuna embo yeuru. Ma tjiti ozombura 10 mu August tjiri 5. Iya. Mutu mouvidio wandje mbu mba ri okuyeta, mba eta kutja tate mutu ngunda e hi ya pu ingo omayuva we omasenina, ee ndji paha. Ee ndji paha nozongama kutja ee ndji pahere nokutjiwa. Iya, but ndino ndi Muhona ndji pa o revelation. Iya, ndji me ya okuyeta komatwi weṋu. Tate tja pimbisa omuinyo we kuna eyuru, eye wa ya moruveze ndu he ri orwe. Wa ya moruveze ndu he ri orwe. Iya. Mu indo oruveze porumwe pe ndji paha kaa tjiwa kutja porumwe ka twa po ovipo, pe novikwaye, porumwe mu pura momuinyo novikwaye. Iya. Okutja otjiṋa matu sokutjiwa i ri po kutja otjiṋa atjihe tji tji hepira mouye, pondondo yo physical, tji tengera mondondo yo spiritual. Iya, nandarire matu sokuzuva Ombeibela tji mai tja, Muhona tate wa tamuna kutja, ami ee ku tjiwa rukuru, ngunda ho ya mezumo ra nyoko, poo ngunda ho ya pandukwa, ami ee ku tjiwa. Okutja ona ndjo indication yokutja oviṋa ovingi vya po vi u tengera po spiritually, iya, kuzambo avi ya po physical. Nandarire porumwe tji mo munu o revelation, oviṋa porumwe mbya hepira kove rukuru, poo oviṋa mbi mavi hepira moruveze maru ya. Iya, nandarire omuyaruke Kresa tja ṱa, mba munu o revelation ye one year before his death. Mba munu o revelation ye, mba communicate kuna ovandu vevari, ne ve raera kutja, pae, rongere oviṋa vya sana ngwi. Iya, porumwe ave nandasi, ae, me nyanda, me tjiwa ovikwaye poo tjike tjike, but ami oruroto mba rota mu January, and the next year January he passed away. Kutja oviṋa mbi ku raisire kutja physically, spiritually things happen first spiritually, and then avi kahepera, avi kamanifesta mo physical. Iya, mena kutja Muhona ka kora ovizeze, Muhona u ku pa o revelation, iya, and that revelation has to come to pass. Kaku na otjiṋa tji mo roto tji matji tjaerwa i Satana. Ma yenene oku delay. So let's listen carefully. Ma yenene oku delay, but a kana tjaera o revelation ya Muhona. Iya, mena kutja the devil has got no power over God. He has got no power. Okutja omundu ngu kondja mbo oku frustrate ovandu mozo life novikwaye, novikwaye, novikwaye. Yeah, coming back to koruroto rwa tate, erero ngurova tji mba ri me roto kutja ovandu twa haama ponḓiro ya tate, and that's now last night. Okutja mape ku raisire kutja this was not his actual time, ya ri oruveze rwe okuza mba, omundu ndino ndi kuyenda komurungu, eye kutja ma kapimbisa omuinyo we kuna eyuru. Kutja those are the things that people don't understand, kutja oviṋa vi spiritual, it is so complicated, mena kutja ovandu vengi kave understanda kutja pe kaenda ovikwaye moviṋa vi spiritual. Ovandu vengi ve roto oturoto pekepeke, and they end up not even knowing kutja va roto tjikwaye. But handje hi na kuhita mu indo oruroto ndo, ndino ndi mbi na oviṋa vyarwe mbi me ya oku discussa concerning nozovidio mba twa kere a week or two ago. Iya, okutja spiritually tate nai wa ri ma sokurongerisiwa nai, okutja as from today kuyenda komurungu, handje omayuva ya yenenisiwa keyuru. Yeah, and as I've mentioned before, kutja nanda onḓiro ya Kresa, I had that revelation a year before it, and it happened. Eye wa ri notjitenda, okutja otjitenda tji ma sokundjitona na tjo. Ami tjimanga, ami tengere opo e mu tono, atu faita mo, nganda ami noho e heruka mu indjo ohauto, ami e tupuka e za po pu indo oruveze ndo. Iya, eye pa ri me ndji rambere, okundjirambera, by all means, wa ri ma paha kutja ma sokundjikambura, me ndji hihamisa poo ma tjiti vi, but na ye kaatu hakaene kako. Kombunda e kahakaena kuna omundu warwe, ngwe ke ndji vatera kutja, pae, omundu ngo, ee ngwi, I mean, me ndji kondjisa, but I don't know kutja ma vanga otjikwaye. And yet, omundu ngwi a tja, kape na mba. Mbi nozombwa zandje, okutja atu twa ko ozombwa, kutja omundu ozombwa ze aze utu okuruma tango, tjiri pamwe. And tji mba penduka mbo, omundu oruroto ndwi, I was so exhausted. Mba ri, man, omuviri wandje wa kangara, mba ṱonyota. Tjimuna mo tja omundu wa tupukira ovikara, ovikara, ovikara. Okutja that already shows you the impact of revelation, kutja I mean mape kaenda and how it can affect your body. Omundu oruveze ndo, oviṋa mavi hepira mbi. And e sikama ne kumbu, e kumbire ko kutja, so, ma ku nai, mbwami, e kumbu, e cancela indjo ongumbiro ya CTV. Tji mba zu mbo e rara, just a couple of minutes, kutja e ri ominute 40 mbo, e roto tjiri po, eye ngu ma undju omuzu tja kwatwa uriri. Kutja ma vanga ami e utu okupressure omurumendu, hapo mo vanga tjikwaye, ku na ku ya tata. Kutja mba ri notjiṋa kutja e utu okumutona notjitjo tjiti nganda a u uriri pehi, a kara ko ketambo re. Tja ra ketambo kutja wa undju tu urama nai, kutja me don't understand uriri. Kutja, I mean, those are the people that are jealous of. Mba ve ndji wondjera motoroto. I'm jealous about these people. Men, ingo mundu wa ri noka comment ari moka video nga ku YouTube. Ya, ma kotoke me ku comment kutja ovandu mbu mave tja, they have worked hard for their lives, are coming into dreams mouzu kovandu. Kutja men, ma kondjisa kutja men, omundu tji ma wondjo mu zu moruroto kutja ndje omundu ma kondjo kutja me ku sara kutja po ma tjiti, but I've indicated already no video mbina kutja omasa ya tjiri po kwami ya sana otjiṋa ohunguriva nao otji. Mena kutja eye, he has got no spiritual ability to fight me at all. Ke na ingo omasa wokundjifighta spiritually. Mena kutja omundu ngu ungurisa omiti, omundu ngu ungurisa oviṋa vyondorera, and there's nothing that he will come closer. Mena kutja if God can reveal to me what he's doing at that exact moment, what can he do with his power from the devil? Muhona, there is no power in hell. Hell is there to destroy people. There is no power. You can't prosper in hell. You can't succeed in life. You can't do anything in hell. Mena kutja mo hell there is no power, and the devil has got no power. There were people saying that I've joined a cult. Ami tji me temwa kutja a cult, I mean, a cult has nothing to do with God. I'm here to show the world what the opposite is doing, the devil. So a cult is something that worships a certain person, like idolizing that person. O cult, I mean, I'm worshipping the God which I worship in truth and in spirit. And I'm not here kutja men mbi ri mo ku make a join of the cult, MCTV. Okuzambo noho ami nde ri tja mba join o cult. Cult is satanic. Why would I expose fellow satanic people? Kutja oviṋa vimwe, people should think of what they are saying. Poo tji ve hi na, if they don't have that know-how, kave na indjo ndjiviro ohunga notjiṋa tjo, ave hepa okuhungira, mena rokutja mo ri, omuini mo ri, you just look like an idiot, mena rokutja ko na tjo tjiṋa mo tjiwa, yet mo commenta kutja, "No, that person has joined a cult." O cult ame joina okutwara pi? Yet Christians that does not even see or that does not feel the presence of God, yet they are the ones that are doing these remarks. Mena kutja ovo mo life yavo va hupa mo life ovizeze, va hupa mo life mbi hi na ombatero, va hupa mo life yomaruru, and their lives were just revolved by jealousy and oviṋa vyarwe, man, mbi mo tja omena rokutja omundu wa mbikera, but yet omundu ngo omutima we rihuta, u nombameno, u novikwaye, oviṋa avihe mbi tji mo tema kutja hapo nu hapo tji mo ritamuna kutja wa mbikera, wa mbikera vi? Kutja katuye po sense zetu, kutja, I mean, we are in for a real fight. And if we keep on playing these games, mamu kara moumba, mena kutja Satan, he knows how to use you people. He knows how to use Christians mbe hi no believer. Nanda kutja there are signs and wonders, there are miracles happening, there's things that are happening in the world, yet ndino ndi ve isana ovahonge mbe no anointing ya Muhona, ve isana kutja kako, ozo witch doctor. Iyaa, kutja it otjiṋa matji ku hongo kutja ovandu mba kave na indjo ndjiviro nohunga nOmbeibela ndji ve lesa eyuva arihe. Oyo ndji ve rikutjira nayo kombanda yokutja as if kutja va mbikera poo va tjita vi. And I'm sorry to say this, but guys, you are in for a surprise. Mena rokutja kamu na otjiṋa mamu achieva no mentality yeṋu ndji mu na yo yokutja men, omundu warwe tji me ya kombepo ke ku raisa ouatjiri, noviṋa mbya wondja monganda, oviṋa avihe mbya tjita vi, you guys are coming back nokutja kako omundu ngo o cult, omundu ngwi wa tjita vi, wa tjoro tjoro, oviṋa avihe mbi mamu hungire mbi. I don't have time for all those rubbish, to be honest. Hi na oruveze koviṋa avihe mbi mamu hungire mbyo. Hi na oruveze yokukamorosa oruveze rwandje ngunda me kamorosa noviṋa vya Satana, mena kutja the devil has destroyed my life for almost 20 years, yet ami noho hi sekame mbi yaruke mondjo noho rukwao. Kutja nangwari omundu me hepa omalkamba nu na ku hepa okukara mokati kovandu, me hepa okukapaturwa momalkamba ngwi. Kutja guys, on a serious note, katu paturure omeho, katu tare kutja what things are running. Mena rokutja oiri imwe we tend to be blinded. Nanda ngunda ove omuini tji u hi na kurimuna kutja mo yata mombondi ndji ri pehi, o yata o kapita, and that shoe of yours will be smelling of that feces. Mena kutja ove ko nokuyakura kutja wa yata ko mana ombondi and you need to clean that shoe. Kutja with this word saying, eyuva ndo Osondaha, u hare nawa and have a productive week, and may God bless you all and love you all. Thank you. Bye.